ए, चांदी को भाव घणो बढ़ियो है यो, तो एक वात गणी ने गाठण दे लीजो। हगायां वे ने रकम सिंतरा छूटे, तो वहाँ छोरा वाला ने फोड़ा मत पाड़जो के अतरी रकम लाणी पड़ेगा, अतरू कई करनू पड़ेगा, क्योंकि भाव बढ़ियो है। हाँ, यो कर्जो करीने भी तो ले आवेगा, पर वो कर्जो थांके छोरी के माथा पे ज पड़नो है। यो गणी ने गाठण दे लीजो। हाँ, थे अबार तक ज्यादा मंगा लो ना, सोन मन छोरी घर भांगी जाए। समझी गया नी? जिंदगी वही जा कर्जो देवा देवा में, तो थोड़ी दिमाग को इस्तेमाल करजो। जो वणा ती बने, फूल की जगह फांकड़ी, वो मंगा लीजो। हाँ, ने नी भी लावे तो कई जरूरत कोनी। हाँ, थोड़ा हमजजो, क्योंकि बापड़ा रकम सिंतरा में जो 4-5 लाख की तो रकम आ जाई जाए। ने फिर मांडो क्या गयो? ने वो कर्जो दे कौन का? थांक जमाई पे पड़ेगा, जमाई। थांक नानी पे ज पड़नो है। ने सोरा वाला थाने कही दूं, ज्यादा डाइसो डाइसो ही मत करजो। हाँ, घर की स्थिति थी काम वे। हाँ, अश्वनी में एक नानो पनी नामे ने मैं हाउजी कही दे के डाइसो काम दीदो। तो डाइसो दीदो, सोरी दई तो दीदी, और कसो डाइसो सा? या मानसिकता कदी खत्म नी वेगा अपनी। बाकी वो गोंठा वाला जाने, जय श्री राम।